6 years يا ولد، 6 years. I received special training via a secret organization. راح يكون مقطع باليوتيوب يا ولد. To assume the responsibility of protecting راح يكون جزء منه مقطع باليوتيوب، قناتي مال الألعاب. هذا ليون ساكن ستينك. شو يقول؟ You are a long way from home, cowboy. قاعد يقول ليون أنت من وين؟ من كراج النهضة؟ Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter. What? All by yourself? قال له دزوني على مود ألقى وحدة ما أدري شنو. Didn't just tag along so we تعرفون الأمر كله. together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did. Okay. Oh, you crazy American. You crazy? It's a direct order from the chief himself. I tell you, سوي لنا بعيجي، بطل بعيجي ولك بطل. Okay. هذا المشهد المشهور إنه ليون على طريق الحلة اجى ويا هذول اللي هم أصلا ما أدري منو. It was right هذا اسمه توماس. شلون، ايش قاعد يسوي؟ بي بي. Okay. بي بي يا ولد، بي بي. هذا يقول له أخذ لك دخان، سجاير. دخن دخن. بي بي. She's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job قاعد يحجي، هذا قاعد يبول. لا. It's freezing. يقول الثلج قاعد يتجمد، باردة يقول. هاي شنو؟ دروح للسيارة إذا أنت خايف. Must be my imagination. اي imagination، تخيلاتي قاعد يقول. Sorry it took so long. Sorry it took so long. يقصد آسف تأخرت. اكو واحد يبول دقيقتين؟ ليون يخبل، أكيد يخبل، أنت هم تخبل. Okay. ليون، ليون يشبه البعيج الأسود، بس الفرق ليون شنو؟ فرق ليون شنو يا ولد؟ We'll stay and watch ليش قد عندك؟ هذا PC. Okay. Parking tickets. Parking tickets. Jeez, who are these guys? شنو هو؟ ما سمعوك صدق؟ صدق ما سمعوه. لا ما سمعوه بس، هانيجن. Okay. Okay، okay. لا، قاعد تقول أنا Mrs هانيجن ما شنو، أنا مسؤولة عليك بهاي المهمة. بس قبل كل شي، ما أسمع. يا ولد هذا مو هاكر. طبعا أول مرة ألعب mouse keyboard يا ولد، ما أعرف ألعب mouse keyboard. بس قبل شوي فتحت بث تجريبي غير شي. Okay. راح أنزل على الموبايل، أنزلها نسخة remaster، لا العادية. طبعا هنا هذا البيت، هذا البيت شايفينه يا ولد؟ هذا البيت وهذا صقير الفار! غراو الفار! صقير الفار، غراو الفار. هذا البيت، نسيت بيت منو، خلينا ندخل. Okay. السلام عليكم. السلام عليكم حجي. Excuse me. Excuse me. Sir? أرجوك من فضلك سيدي، سيدي. Excuse me. شفت هاي لو لا؟ شنو هذا وجهه؟ I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. Recognize this girl؟ تعرفت على هاي البنية؟ ها؟ شنو هو؟ Sorry to have bothered you. يسبني بالكابرون. يسبني بالكابرون، يقول كابرون. يسبني بالكابرون. Freeze! I said freeze! I said freeze, mother, freeze, freeze ولك، freeze. ليش مو freeze ولك؟ قوم قوم. ما قام. هذا واحد اسمه فلوبا تقريبا، هو هذا، هو فلوبا هذا اللي قتلناه هسه. اوه ليون يخبل، أقصد ليون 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 ليون. Okay. Shit. صعبة بالـ mouse keyboard. ألو. Is everything okay? اي اي. A hostile local. I had no choice but to neutralize him. قالت لي everything is okay، ما أدري شنو هي هاي. يعني كل شي تمام؟ قلت لها اي كل شي تمام. قالت لي شحدك باقي بيت علاوي الزاج؟ شنو؟ موت هذا. وين نتقدم؟ يا ولد الموسيقى عالية لو مناسبة ويا الجو، لو نصيها؟ ماكو شي هنا. وي. زينة، okay، okay. Oh shit، منتبه على التعليقات. وي، وي، يلا. وي، وي. ما أقدر أدشه. هسه أقدر أدشه. That's fine, that's fine. That's fine. تورو تورو. تورو تورو. بيو بيو. Money. Money. لا مو money. دم. Healing. تو تو. نبتة براسك، نبتة براسك. صدق نبتة براسي. كذا تزوجل. اقتل الكلب يا ولد. وي وي وي. اقعد ما اشوفها. صلواته. تو تو تو. يا ولد ما يستاهل، لا تحرره. ليش ما حرر الكلب؟ تو تو تو. أوه. إذا أختم Resident Evil، لأن أنا ناسي كل شي بيها، إذا أختمها يمكن راح يكون من أعظم المقاطع على اليوتيوب اللي راح أسويها. فمو قناة ال gaming الأساسية. إيه ده؟ ما ينكتلون هذا؟ بس كان كونكت ماس كابرون. قاعد يقولون على هذا، علاوي المحرر. Okay، شفته. تعال. واحد هنا يا ولد، انا غلطان. اي اي يا ولد، واحد. سريعة. يا ولد، طبعا انا لاعب Resident Evil، لاعبها قبل من كنت صغير، بس كلشي ناسي، كلشي ناسي. لعبتين ناسيهن، Resident Evil و Bully. وبعد ياهي وايد لعبنا العاب ناسي. شفتك سمير، السلام عليكم. وعليكم السلام. Leon. Leon. Holding up? Bad question, Hunnigan. Bad question. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it. Okay. Thanks. Okay. قالت له شو اسمه، شلونك؟ زين؟ قالت له اي، سؤال سيء مالتك، بس انا زين، إي، زين. قالت راح ادز لك backup، دعمه شنو؟ ما ادري. ما ادري شو تريد هي. Mierda. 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 Cabrón. ¡Acá! ¡A por él! يا ولد، cabrón يا ولد. ¡Tras de ti, imbécil! اوقف اوقف، بروح ابوك، بروح ابوك اوقف. لا لا. هذا قله سد الباب، سد الباب لا يطلع. سده سده. بعد على اساس اني طويرني. جيب الشقف، جيب الشقف. جيب الشقف، جيب الشقف. يحط هذا يقصدوني اني عود. هاي اللي طويرني. الاشعل باحمر، اني راح يكضوني هسه. فشر فشر. Shotgun. لك لا لا، بسرعة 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 ولك، يلا ليون، بسرعة. دروح قوي، دروح. Wow! Oh shit, oh shit، لا. فين صار loot؟ وين هاي؟ جيبه. جيب الضاربة، جيب الضاربة. ايه، use. عشت ايدك. ارجع ورا. ارجع ورا. ارجع ورا. راح ليك. عشان ارجع ورا ليك. ارجع ورا. ارجع ورا. ارجع ورا ليك. يلا. اللي يجي طير مخه. Okay. المازة. Okay. السلام عليكم السلام. البحيجي. Let's go. شو تريد تنزل؟ اوه fuck. اوه shit. بس لا راح يذبوني منيدات، ما ادري شنو منه. Okay. لا لا بروح ابوك، لا لا لا، يلا. Amigos. Escobar, chicos. لا تعشق، لا تعشق هنا. اسكوبار، amigos. بابلو. Saluti. تعال، تعال. طشر راسك، تعال. Come over here, come over. وي. وي، وي، وي. بسرعة، بسرعة، امشي. Tras de mí, Messi. Messi, Cristiano Ronaldo. Escondido, paraguas. Okay. يلا تعال، يلا يا تسلم، يلا. يلا. طشر راسكم، يلا. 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 Oh shit. Okay. ماكو شي. Okay، هو لازم يصيح المنادي بيهم. وين الزبال؟ ايه، يلا. Okay. ابو المنشار. لازم يحط لك المنشار. عشق، عشق. حلو، حلو. لو اروح المطي. Oh shit. بسرعة، خلنا نأيم، خلنا نأيم بسرعة. كثر، كثر، كثر. مات. لا، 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 وخر، وخر، وخر. اكسر راسه، اكسر راسه، اكسر راسه. اكسر الجمجمة. اكسر الجمجمة، خلاص. يلا صيح المنادي، صيح المنادي. صيح المنادي، يلا. Okay. Oh shit. Okay. Okay. نجينا بعجوبة. La campana. سورا ديريزو كونوزا. كانيسكا كوروسكو. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام، كيمو. Okay. لورد سادلر. هذا القائد يا ولد. القائد مال سلاحف النينجا. Where are fools? Where's everyone going? ايه. Bingo? بينجو. هي هي، فزنا يا ولد، فزنا بالمحاكي. صار المحاكي ما نزلته. Hunnigan, I have some bad news. Hunnigan. I've confirmed the body of an officer. عندي أخبار سيئة. Something's happened to the people here. وما لقيت الجثث مال، لا، ال officer. Look for a tower and follow the trail near it. Got it. Got it. Okay. ما ادري قال لقاهن ما ادري ما لقاهن. Okay، خلينا نلوت. يا ولد انا ذاكرتي ممسوحة ترى عن Resident Evil، فقاعد العب واني مستمتع. فهمتوا شنو اني مستمتع؟ يعني ما اتذكر شي. فقاعد العب وانا مستمتع، استمتاع full يعني. Okay. منا لو من؟ يريد دم خطية. Let's go. خاف انتم ما متعودين على هاي السالفة يا ولد. Okay، display شوي نصغرها، خاف ما متعودين. Okay، هسه ايه. سوي مقارنة بينه وبين ال remake. ما لاعب ال remake انا، وهاي لاعبها من كنت صغير. Okay، okay. لا، عوف المسدس، ال shotgun نريدها يا ولد. Shotgun نريدها، shotgun نريدها. مخزن جديد. اي. اشرد علو. ضربته بصدره مدري. ايه. صالوتي، ضربتك صالوتي. Oh shit. هاي مال حسد يا ولد، هاي مال حسد. وكل شي ما تسوي. هاي هنا يا ولد، يا ولد. منو يتجرأ يسبح هنا بهاي؟ منو يتجرأ منكم؟ شو مدة ثواني، منو يتجرأ؟ يلا مقابل 100,000، منو يتجرأ منكم؟ والله بشوفه. هاي بوبجي، هاي بوبجي Steam، بوبجي Steam. هذا الكلب نفسه. لا، رماه، منو رماه؟ لا، رماه. منو كتله؟ من راح من؟ ليش قتلوا الكلب خطية؟ Come on. Come on, buddy. ها؟ My doggy. Who's trying to kill you, doggy? ودك واحد جاي يقتل الكلب مالتي، ما ادري من. طبعا علي وجاي يدك سكينة. بوم. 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 Okay. اسم اللعبة اسمها Resident شو اسمه؟ باب الشرجي. Resident Evil 4 اسمها. لعبة نازلة بأيام المراهقة. لا، بأيام الطفولة، يا مراهقة، 2004. انشلخ. He's dead. Okay. رمانة، رمانة، رمانة خضرة. تقدم يا ولد، ما عندنا شي بعد. شو ما انحظر؟ ليش انحظر ولك؟ ليش انحظر؟ تريدنا ننحظر؟ تبسز. Oh shit. يا دقمة، يا دقمة؟ أول مرة ألعب. D، D، D. شدوس ورا ال D، شدوس ورا ال D يا ولد؟ شدوس ورا ال D، شدوس ورا ال D؟ D و A. Okay، okay، okay. أول مرة، أول مرة، أول مرة. خنفاش. زمردة. خنفاش. زمردة. خنفاش. لا، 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 fuck. Okay, okay. لا، بشرفك قول. وينه؟ وينه؟ بالبيت، بالبيت، عرفت. Okay، مو مشكلة. ينكسر لو الا مفتاح؟ ينكسر، ينكسر. ما عندنا علس. Okay. ما عندنا علس، ما عندنا علس. Okay. شنو اللعبان نفس بعيد ترى؟ شنو هذا اللعبان نفس؟ اللعبان نفس شنو هذا باجل؟ ماكو شي هنا. ما ينكسر هذا. اوه. Shotgun. ونحرر العبد. Hey, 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 pull up, pull up. Pull up. Pull up, pull up, nigga, pull up. اقصد، I will save you, my friend. Little rough, don't you think? Yeah. قال انت عصبي، تتوقع هيك؟ ما شلون. You're not like them? انت مو نفسهم؟ يقل ليون انت مو نفسهم؟ Okay. Okay. I have only one very important question. عندي سؤال مهم جدا. You got a smoke? عندك جداحة؟ عندك جقارة؟ Oh shit. Perfect. Oh shit. Who's this? The big cheese. Nemesis. What? Big Chief. أبانيو. أبانيو. رقع بالقاع طبعا. Hold up. قالوا أيها البشر الحقيرين، أنتم ضعيفين، راح نعطيكم طاقتنا. Soon, soon. قريبا. You will become unable to resist this intoxicating power. يقول، قريبا انت ما راح تسيطر على هاي الطاقة اللي اعطيناك اياها. ايش يقول؟ Yeah. Hey. Hey. Hey, wake up. Wake up. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Crawl out of one hole. أصيب بالفيروس، إيه. You wanna tell me what's going on here? أتريد إخباري ماذا يحصل هنا؟ Americano, sí? Now what brings أيها الأمريكي. you to this part of the world? Oh, hey, easy. أيها الأمريكي، ايش عندك جيت هنا؟ Name's Leon. قطعت. Came here looking for this girl. اسمي ليون، جيت أبحث عن هاي البنية. What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type. يقول انت مو شرطي مبين. Okay, let me guess. خلينا نخمن. She's the president's daughter? هي ابنة الرئيس؟ Too good for a guess. Wanna start explaining? Okay. Psychic powers. Psychic powers. Nah, just kidding with you, amigo. Okay, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church. Okay, amigo. هذا منو؟ اترو؟ And who might you be? Me llamo Luis Serra. أنا اسمه لويس سيرا. شو يقول؟ But now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite a ladies' man. Why'd you quit? Phew, policía. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for تضع حياتك على خطر وما حد يقدر، فلذلك أنا اعتزلت. What it's cracked up to be anymore. لازم ارتاح شوية، هيك يقول. Used to be a cop myself. Only for a day, though. I thought I was bad. Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force. اكو مدينة اسمها راكون سيتي. That is the incident with the viral outbreak, right? Okay. I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department. قال اعتقد انه، okay. Amigos, babalagis, caligos. Forgive me, amigo, forgive me, don't kill me. Don't kill me, amigo. Don't kill me, amigo. Oh shit, Leon. Thank you for saving your... Where are you going? شو هالشرد يا ولد؟ هاوليك. It's Leon. صكونه. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit اسمي ليون، اسف لان ما خابرتك بس. Okay, right? I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere. What happened to him? He managed to escape. Do you have a fix on the location of that church? Okay. No. Okay. But apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village. Okay. يقول اني بحثت بالقرية ولقيت بهذا المكان شخص ذكر محبوس هنا، وما عرفت سر القرية شكو شكو، فراح اكتشفها هسه. ايش قاعد يقول لهم؟ قاعد يقول لهاي شو اسمها نسيتها، بريانكا تشوبرا. I don't know. ما ادري شو اسمها. Okay. خريطة، map، go. اوه. Over here, stranger. Stranger. اوه. انا stranger. Okay، خذيته. Okay، stranger. طيب. Got something that might interest you. عندي شيء، شو اسمه، يثير اهتمامك أيها الغريب. Got a selection of buying. Is that all? Okay. Is that all? Okay. دست ال keyboard كله. دست ال keyboard كله يا ولد. Okay. دي ولا. Oh, stranger. Oh, stranger. Oh, stranger. بجي، بجي، بجي. لا تذب علي، لا تذب علي. Okay. لا تشيل، لا تشيل. بس هنا شو؟ ماكو شي؟ What the fuck? عاش. Okay, okay. جاك هيك، لا. اوه. Okay. Oh shit! شنو؟ اي اي. وقف وقف، انا فرحان على موتي. لا تخلص علي طلق، لا تخلص طلق، لا تخلص طلق. Okay. Wait. Oh shit. اكسر رقبتك، اكسر رقبتك، اكسر رقبتك. لك تحرك. تحرك ولا. وين الدم؟ لخاطر الله، وين الدم؟ لا تطقني عليك الله، متت. شو ما يخلصون يا ولد، ليش؟ واخيرا حليت. Okay، دخلنا يا ولد. نعشق قبل الدخول للمعركة. اكو معركة هنا يا ولد لو ماكو؟ ما اتذكر، ما اتذكر. هاي ماكو هنا شيء. اكو هنا شيء اكيد. فلوس. Okay. ما ينكسر. اي اكو. لو تلعب ال remake احلى. العب ال remake من اكملها. الله، اي والله على كلام، والله صدق كلامك. انت شو اسمك؟ الخضير مطيرشي. صدق كلامك صحيح. حق. Okay. يعني حاليا قاعد العب mouse keyboard، اذا ارجع العب بيد كل شي ما اعرف. اذا العب joystick كل شي ما اعرف. انسى. بعد ما اقدر العب، مستحيل العب يده. وهاي اول مرة بحياتي العب لعبة تختيم. عاش عاش. Okay. I will show you the end of day. The end of day. يلا، بيك، بيك. قاعد العب. نسيت انا قاعد العب شو اسمه. طبعا وايس حسب قاعد العب shooter. Headshot. ما يقدر يذبها بنفس الوقت. ايش دي؟ Who are you? Oh shit. Nice. Nice one. Okay. يا ولد، قلنا قبل شوي بيك، قلنا بيك. حسب قاعد العب COD، حسب انا قاعد العب COD. قلنا بيك. وين بيك؟ قل لي. Oh shit. يا الله. وي، نصعد لو ننزل يا ولد؟ يا ولد، نصعد لو ننزل؟ بالتعليقات، بالتعليقات يا ولد، نصعد لو ننزل؟ اكو سمك هواي هنا. ليش ما تلعب ال remake؟ جاي اسوي مقطع. اقعد. فوق صعد. اوه. طاحت بالخيس. Okay. What? وين شو اسمه نحفظ؟ اذا مو هنا وين نحفظ؟ قاعد اسمع كلب يعوعي، يعوعي. شنو صار؟ شكو هنا؟ اكو شيء خطر 100%. ليش ترجع الكاميرا هيجي؟ ماكو شي منا. شو اسمه؟ Okay، صح. Oh, this picture. Oh. Etro. Okay. Book. ايش حاط اكو هنا؟ حاط هدوم؟ اوه، حاط فلوس. مفتاح. Okay. Open. اسمع صوت، اسمع صوت. يا ولد، تسمعون هذا الصوت يا ولد؟ I hear someone. اوه! عوفني، عوفني، عليك الله، عليك الله، جد شايب، ابو فلة، ابو فلة، عليك الله. ابو فلة، ابو فلة، ابو فلة، عوفني. Red eyes. Sharingan. Carry the same blood as us, it seems. اوه، انت نفس دمنا بالضبط. انا اراك. Outsider. انا اراك. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences. Consequences. يقول له ما طول انت نفس عيننا ونفس بني جلدنا، بني جنسنا، انت Same blood. انت نفس، يعني راح تعاني اللي تمر بيه، شلون العواقب يعني وخيمة. Leon, I've been able to get some new info that might help you. Fill me in. Tell me in. Apparently, there's a religious cult group involved. They're called the Los Illuminados. Los Illuminados او Los هيجي. That's a mouthful. Anyway, I had an unexpected run-in with a big cheese. اسم المنظمة Los. But you're okay, right? انت بخير؟ كذاب، مو زين. But he let me live. And he mentioned يقول خلاني اعيش وقال لي انا امتلك نفس الدم. Carry the same blood. احمل نفس دمه. Interesting. Interesting. Anyway, there are more important things than solving riddles right now. You're right. Hurry and find that church, Leon. Okay. اسرع وجد الكنيسة ليون. تبا لك ليون. نزلت منا لو جيت منا؟ هاي ليش؟ هاي ليش؟ بسرعة. عليك الله عوفني، عليك الله. والله ما بعد ما اسويها، والله، والله ما اسويها. Please, forgive me. Please. اوه، ياهو، ياهو البطل هذا؟ Oh, lady. اوه، Amazon، Amazon هاي، from Amazon. شو اسمها؟ شو اسمها؟ نسيت. شو يسموها يا ولد الامازون هاي؟ شو يسموها؟ Amazons؟ Wonder Woman. The Wonder Woman هاي. بس خلينا ننزل جوا اول شي نشوف شكو جوا. Saving. لا، لا، فوق. شوي شوي فوق. Okay, okay. ايدا، ايدا، ايدا. Okay، ايدا. نقذتنا ايدا. امازون، من الامازون هاي يا ولد. Wonder Woman. She's gorgeous. Yes, indeed. Okay. طبعا يا ولد، منا باب اختصار. Okay، اكو منا شيء. يا ولد، شكرا على المشاهدة. هنا انا راح انهي البث. باكر الساعة ب2 او الساعة ب1 او ب11 راح ننزل مقطع ونبث همين بنفس الوقت. وهذا المقطع، هذا البث كله راح انشره بقناتي باليوتيوب الثانية مال gaming. Okay. اي. الى اللقاء يا اصدقائي، نلتقيكم بالحلقات القادمة.